बींदणी, मराज तो एकदम थाकोड़ा, दुबला पतला, कोमड़ी जैड़ा देखजे थू, जको थोड़ो ही खावे ने थोड़ो ही बनावणो पड़े। सासू जी, थोरा हऊजी न हऊरोजी रो श्राद्ध करो रिया, कोई तो कंजूसपणो करो रिया, ने मराज ने जिमायोड़ो तो घणो पुण्य मिले, थे ऐड़ा थाकोड़ा मराज ने जिमावा री बात क्यों करो रिया? थोने ठा है, मैं तो आजू बाजू टाबरियों ने कै दियो, ने विनोने को नाम अपोरी बेन बेटियों ने हेंगो ने कै दियो, भुआ उजियों ने हेंगो ने कै दियो, ने दो मराज बुलाया मैं तो। दो मराज वेरे बुलावा री कठे जरूरत है बींदणी, एक ही मराज घणा ही घणा वे नी। सासू जी, दो जणा श्राद्ध करो, दो मराज जिमाणा पड़े नी। किने टाबरियों ने बुलाया, टाबरियों ने बुलावा री कठे जरूरत है, मराज ने जिमाड़ देजो घणो ही घणो। सासू जी, इतो कंजूसपणो मती करो, धन को हाथे लेने जाणो थोरे, छाती माथे बांधणो है के? क्यों इती देण करो? थोने कमावणो पड़तो वे के थोने रोकड़ा गणावणा पड़ता वे तो थे देण करो। थे तो राजी वेणो सीजे के बेटा खर्चो करे रिया। बींदणी, पईया कोई यूं ही नी आवे, कोई रूंखड़े नी लागोड़ा अपोरे, जो राजी वेणो सीजे। खर्चा री जगह खर्चा करीजे, इत्ता कोई खर्चा करीजे? सासू जी, थोने ठा, मैं तो हेंग तैयारी कर दी। बढ़िया देसी घी रो पीपो मंगाई दियो, रायड़ा रो तेल मंगाई दियो, ने हेंग हेमोन एकदम बढ़िया, हागी ताजो मंगायो एकदम बढ़िया। ने अपरी बेन बेटियों ने बीजा फोन ही कर दिया, ने वणोरा गाबा ही लाई दिया करावा वास्ते। ने महाराज री दोई रे मस्त पहरे जैड़ा धोती बुसट लाया। बींदणी, थने तो खर्चो करा रो लावो ही से। महाराज रे लावा री के जरूरत हती? घणा ही हता न मांई ने, पैंट बुसट घणा ही आयोड़ा हता। ने धोती बुसट सीजे, धोती बुसट ही घणा ही आयोड़ा हता। वे ही पा करावता नी, दे देती। मने बात तो करनी सीजे, थे तो परबारे जाईने बजार हू लईने आई जाओ। अरे हऊ ने तो पूछणो हिकायो ही कोनी माँ बाप, जे थे ऐड़े बगर पूछ्या काम करो परबारे परबारे। सासू जी, मने तो मारा माँ बाप घणा ही हिकाया, बाकी थोरी आदत तो मैं जाणू, आई जदी हू जाणू रियू। थे तो हेंगो रे घर मूं ही गाबा काड देता, बस एक थोरी जमुड़ी रे बजार हू लाणा वे, बाकी तो हेंगो रे घर मूं काडणा। एक थोरे लाडली बेटी है वने लावणा, बाकी तो हेंगो में, बाकी बापड़ा कोई पाप कीदो? ने वैसी अपो कौन सा रोज रोज करावो? तो थारे मन वे तो थू नी वे तो रोज रोज कराबो कर। रोज रोज कुण करावे जको? के मने घरे ले जाईने रोज रोज देवे? हाँ, बाई जी तो स्यार वगत पा आवे साल में, तो ई थे स्यार वेस ले लो। ने बीजो रे को भुआ ऊजी लेवा री को, जणे थने जोर आवे, जणे थे यूं करो, जणे मैं करूं, जणे पछे थे आज यूं करो, जणे मैं मारे यूं ज करूं, मैं मारे बाई जी रे काण वास्ते करावो। अबे केवू री सासू जी, काम है घर में, श्राद्ध रो काम पो करो, फालतू माथा फोड़ी करो मती। अबार स्यार मिनख आई, कोई कई, ए देखो नी घर में लड़ाई करे, ई मोने को जिमाई, मिनख भाग जाई आगू। अरे तो मने पूछे काण वास्ते, थू तो हेंग पहले ही फिक्स करने राख्या के ए इनो इनो बुलावणा ने ओ खाणो बनावणो ने, हेमोन हेंग लाई दिया। जणे मारे अठे काण वास्ते पूछे, मैं कोई फालतू बैठी हूँ, मारो टाइम क्यों खोटी करे? सासू जी, थोरे ही हऊजी हऊरोजी रो श्राद्ध करू रियू। मारे आड़ो पछे कोई अड़ियो है, थोरो कर्तव्य है, थे करो कोनी। तो ही मैं क्यो कि कोई नी, आगा हऊजी नी करे, अपो करो। बाकी थे तो इनारे इत्ता गुस्सा गुस्सा वेने यूं बोलो रिया कि मैं कोई गलत काम करती हूँ, श्राद्ध ही करू रियू नी, ने बेन हुआणी और गाबा जाए, तो कोई वियो, राम जी अपने घणो ही दई, वणू डबल दई। हाँ, हाँ, थने कमावणो पड़तो वे के जे ठा पड़े। मारो बेटो लाई कितो दोरो वे वटे दुकान माथे, जणे रोकड़ी हाथ में आवे, ने ए देखो नी, उड़ावे जको। 4 पईया रो खर्चो करनो वे जे 10 रुपया करे, ने 10 रो करनो वे जे तो 100 करे। हाँ, थने ठा पड़तो वे के कमावा रो, जणे 2 दिन में आंख्यां खुल जाए। वाह सासू जी, अबे थे माथा फोड़ी मती करो, घर में काम है, ने थे ई नी वे तो बैठा बैठा पुड़ियो वटो पी। मां हू तो मारे कोई वटीजे नी पुड़ियो, थो थोरे वटो ने करना वे जो कोई करो, मने तो मारे पूछजे ई मती, मने तो मारे बुलाईजे ई मती, मैं तो मारे जाईने हू रियू, पलो ई मारे तो मती रहीजे रोटी ने मने खवाणजे ई मती, थेज खाईजो थोरे खीर पूड़ी, ने थोरे जने खवाणना वे के, नी वे तो हेंग गोम ने बुलाई दीजे, ने हेंग सोताळा ने बुलाई दीजे थू जीमा ने। सासू जी, क्यों इतरा टन टन करो रिया? मैं कदी क्यो गोम ने बुलावा रो? जितो श्राद्ध में करीजे, वितो ही करू रियू नी मैं। दो चार टाबरों ने आजू बाजू रा बुलाया, अपरे बेन हुआणी बुलाई, दो महाराज ने बुलाया, इतो ही कीधो नी, तो गोम ने बुलावा री, सोताळा बुलावा री बात कठे आई, जको थे इत्ता बोलो रिया। अरे, मैं कदी ना कियो, मैं तो कहूँ थू बुला, गोम ने बुला। वाह सासूजी, अबे थे मिनख मती हसावो। अबा लोग देखी आजू-बाजू में, ए देखो, ए तो हवो ने ठोकीजे ने लड़ीजे रिया। देखो, एक श्राद्ध करनो, इतो कोम है, वन में अपो लड़ीजो रिया, मिनख हुणी, सोका थोड़ी कही। अरे बीनणी, थोड़ो घणो तो होचती, हेंग थू खुद ही कर दिया, मने पूछ्यो वे तो। सासूजी, थोने अबे ठा पड़ियो तो ही थे इतना नाटक करो रिया, ने इतो हुणावो रिया मने। थोने पहला कह रियो हतो तो मने लागे एक राशन री एक चीज घर में नी आवा देता, ने थे ओ मने श्राद्ध करे ही कोनी देवता। हाँ तो करे कोनी, एड़ा फसको थने इज ठा पड़े, मने को ठा नी पड़े श्राद्ध करना ने बीजा ने, मैं तो घणी करती पहला। तो करता जणे पसे सोड़िया कीकन? हावरा आया पसे तो मैं देखिया कोनी थोने करतो ने, जे कदी करता पहला थे। हाँ तो अबे मऊ मार नी वे, मारे तो गोडा थाका, जो मैं तो मार नी करूँ। वाह वाह सासूजी, अबे थे रेवा दो। यूं वताई दो मने, थे इतली वात वताई दो के थोरा हौजी ने होरोजी ने कोई पसंद हतो खावा में, इतो ही वताई दो थे मने। कोई वेरा कोई पसंद, रोटी ने हाग वेरा कोई, रोटा सेपता, और वेरा पसंद वेरा कोई वेवे। आवतो जको खाई लेता, वेरा कोई। अरे सासूजी, यूं कोनी, थाने ठा ई कोनी, थे तो भेळा रिया ही कोनी। बीनणी, थू लपल-चपल कर मती घणी। वाह सासूजी, हासी बात कहे के जणे छिरकी लागे। वाह सासूजी, अब मैं यूं कहूँ री हूँ कि अबे नी घणा बोलो मती, ने नी वे थो कोम तो कोई नी। आवे जिनो मेहमोनो हूँ हंसने बोलजो, ने रोम-रोम पा करजो, थे एक जगह बैठ जावोगा। हाँ, हाँ, अबे थे मने हिकावो। मैं कोई काली हूँ, घरे आया मिनखो ने धक्का दऊँ कोई जको? हंसने बोलजो ने रोम-रोम करजो ने। अरे सासूजी, मैं कदी कियो यूं? मैं तो थोने कहूँ हूँ कि रोम-रोम पा करजो ने बोलजो ने वातो करजो, वा दूजो कोम थो नी वे तो कोई नी। हाँ, हेलो। हाँ, मैं थोड़ी बिजी थी। हाँ, बार फोन वटने पड़ियो हतो ने को कोम कर री ती। हाँ, मैं कहूँ के आज मारे घरे श्राद्ध है के, हाँ, मारे दादिया हुजी रा ने दादिया होरोजी रा। जको यूं करजे, थू ई पी आईजे, था टाबरो ने लेन पी आईजे। हाँ, हाँ, फोन कर-कर ने बुलाबो करो, वेरे कनी कमी वे के तो हेंगो ने बुलाई दीजे। अरे सासूजी, मारी हाथण हती, मैं तो कियो कि कोई नी, आई तो थोड़ो कोम में मारो हाथ वो बढ़ाई ने थोड़ो घणो कोम करी तो आगे मने झेलो लागी। अरे यूं क्यूं करे? यूं कर, हेंग गोवरो ने बुलाई दे, हेंग थारे झेलो दे दई। सासूजी, मने तो ओ हमज में नी आवे कि घर में मिनख आवे, थोने इती छिरकी क्यूं लागे? अरे कोई मिनख तो घर में मिनख आवे के मेहमोन आवे के देख ने इतना राजी वेवे, ने थे कोई घर में आया नी, ने आवा री वात हुणी नी, लड़ाई स्टार्ट कर दो। ये इतना कोई एकलखड़ा। बीनणी, थू मने एकलखड़ी कह री है? तो सासूजी, जिनो ने मिनख पसंद नी, वे तो एकलखड़ा ही वे। हलो सासूजी, थे खुद ही कोम करो कोनी, ने मने कोम करा दो कोनी। अबार हेंग मेहमोन आई जाई, महाराज आई जाई, विनो ने जिमावणो है। अब थे नी थोड़ा बई जाओ, थो वे तो करो, नी वे तो नी, बई जाओ। बाकी थे नी मारो माथो खराब मती करो ने मने कोम करा दो। ए देखो नी, आजकल री बीनणियो हवो ने हिकावे।